هنا كانت الجميزة، كانت كبيرة. زرع الشجر هذا أبويا. نتم محافظين عليهم ونخليهم، نقول طول العمر ذكرى. لليوم السابع على التوالي، ما زالت الهجمات الإسرائيلية تعصف بقطاع غزة. افتح الباب، افتح الباب. كله تخرب، غير احنا نعيد تاني من أول وجديد، كله غير مزروع إن شاء الله.